Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e matutakiaga he fono he tau lilifu ekepule motu he aho i ne afi, ne fakatutala fakalaulahi e tau lilifu he fono ke he falu a tau matakupu pulega kua tuku atu ke he fonoaga. Taha matakupu pulega fakamua he lilifu ko Terry Coe, kua lata he fono ekepule ke fakatū e taha komisi ke liu kitekite ke he tau fakatufono tohi, mo e tau vala fonua, mo e tau tohi tama hiki ke lagomatai, ke ua fai fetoko ka tā atu ke he fakafiliaga tokoluga. Ko e matakupu pulega kua lata e fono ekepule ke fakatū e taha komisi kua kautū ai. Ka ko e laulahi he tau fakakiteaga he tau lilifu ke he fonoaga kua liliu ke onoono atu ke he tau puhala hiki tama he vahā ia, ne kua lahi foki e tau fetoko ke he taliaaga mo e malolō he tama hiki ke he tuaga kua fai tonuhia ke he tau vala kelekele. Falu a tau lilifu kua fakakite tupetupe ke he tau hikihikiaga kua lauia e tokologa he motu. Ko e viliaga nei he tau lilifu ke fakatū komisi he fakaoti e tau fakatutalaaga. Falu foki a tau matakupu pulega haana kua lata ke fai pulotu civil engineer ke taute e taha hokotaki hagaao ke he hagahaga mitaki he fale fono, mua atu ke he kaupā i fafo he tau ofisa i luga neke tupu taha lekua fakaofo. Pihia foki e matakupu pulega kua lata e fono ekepule a Niue ke tū tokotaha, ka e nākai ofisia hifo ki lalo he malolō he faahi gahua he lilifu palemia. Ko e tau kupu pulega oti nai haana kua talia mo e fakamooli he fonoaga i ne afi. Ko e lilifu ko Young Vivian, kua tuku matakupu pulega foki a ia, kua lata ke tuku 15 e afe tālā he pepa fatifatiaga tupe ma e tau 2013 ke he 2014, ke lata ai ma e tau takitaki maaga. Ti fakamahao ni pauaki e tupe ia ma e tau fakafulufuluola mo e fakamanaia he tau maaga takitaha he motu. Pihia foki ke he kupu pulega kua lata he fakatufono ke lagomatai e tau maaga takitaha he motu ke moua ua ke tolu e tau fale tali fenoga ikiiki ma lautolu. Talia foki he tau lilifu he fonoaga e tau kupu pulega nei. Ko e faahi tapu nei kua moua lagomatai e faahi puipui moko he motu mai he matakau he SPC ke lata mo e tau kumikumiaga ke he tau moko mo e tau gagao, ke he tau akau mo e tau fua he fonua he motu. Mailoga ke he tau mahina kua mole e tupetupe he tau tagata fonua, ha ko e tau mokefu pihia mo e falu moko ne kua lauia e tau fua he fonua. Kua hohoko atu he aho nei mo e kitia a lautolu kua gahua mo e fakatutala mo e hukui mai he faahi puipui moko. Kamata mai ha lautolu a tau gahua mai he aho Faiumu, o viko a lautolu he faahi tokelau, ti ko e aho Tapu atu a lautolu ki Papahi, hoko mai i ne afi ko e faahi toga he motu a lautolu, ti ko e tau aho ua ne toe, kua nonofo a mautolu ke he vahā loto he motu, mua atu ke he uho, ke he tau palau, mo e tau kateni he tau tagata. Ka pihia ni ke a lautolu foki a mautolu ke kitekite ke he tau hydroponics he falu matagahua. Pihia ni mo e tau kateni he falu tau matua fifine. Ko e matakau nei ne kua hohoko mai ke taute e tau kumikumiaga fakahokulo ke he tau matakavi kehekehe he motu, ke kitia ko e fai moko foou nākai kua hoko mai ke he motu, mo e kehekehe a lautolu a tau gahua. Ko e tokofā a lautolu ke kehekehe e tau lala gahua a lautolu ne o mai ai. Tuga ko e hau taha ke lata mo e tau gagao he tau akau, hau taha ke lata mo e tau gagao he tau kelekele, ko e taha ke lata mo e tau moko, ne kua ha i ai ke he tau motu, ko e taha foki ke gahua ke he faahi puipui moko, ke mua atu ke he tau uafo mo e malē vakalele. Ko e tau kumikumiaga nei, to fai lagomataiaga foki ke maeke ke fakailoa laulahi ke he tau tagata e tau puhala ke leveki mai e tau fua he fonua mai he tau moko. Ka moua e tau kumikumiaga ha lautolu ke he tau magaaho fakamui, to ha i ai e taha lagaki, po ke taha pepa ka taute e mautolu, ti ha i loto he pepa ia e falu tau puhala ke lagomatai ke he falu tau gagao, mo e tau puhala ke tului e tau moko, ne fa e matematekelea e tau akau kaina pihia ni mo e tau akau ne tō e tautolu he tau palau. Pehē mai e taha hukui he matakau SPC, kaeke kua manako ke tukutuku hifo e tau numela moko, kua maeke foki ke tamai taha moko ne kua maeke ke kai e tau moko kelea. Ko e taha ni a mena mitaki a nei he talahau e ia e ofisa puipui moko. Mitaki foki ni he puhala ke tamai e moko mitaki ia ke lagomatai ke tamate e tau moko kelea ne fa e lauia ke he tau puatu, ke he tau sipolo, ke he tau fusi, ke he tau talo, ti lahi e mahuiga. Ha ko e mena, ko e moko ē ka tamai, ai ko e ō mena ka tamai ni ke kai ni he tau moko kelea ha tautolu he motu, ai maeke a lautolu ke fai ō ke kai atu foki ha tau akau foki. Ko e tau hatakiaga ke he tau tagata gahua fonua, kaeke kua kitia kua fai moko kehe po ke lauia foki e tau akau, ti fakailoa ke he faahi puipui moko, ke maeke ke fai lagomatai po ke kumikumiaga ki ai. Ko e tau fakaholoaga ke fakamalikiti ki mua e atihakeaga he tau gahua he matakau leoleo ke he malē vakalele, kua liliu a lautolu he faahi tapu nei ke fakaako ke he tau koloa nākai hagahaga mitaki, po ke kua nākai lata ke uta he tau tagata ki loto he vakalele he magaaho ka fano kehe mai ai mo Niue. Pehē e takitaki leoleo ko Tony Edwards, ko e fakaholoaga ha lautolu ke liu fakaako mo e fakamanatu e gahua ha lautolu kua gahua ke he masini hulu he malē vakalele. Mukamuka lahi e tau koloa ia ke uta he falu he tau pasese. Falu he tau pasese fa mailoga e lautolu e tau koloa ne kua maeke ke uta. Falu pasese nākai fa mailoga e lautolu, po ke nimo ia lautolu, ha e tau koloa ia ke maeke ia lautolu ke uta. Ka e ko e tau fakaakoaga nei ne fa uta ke ua e tau, ke lata ai mo e tau leoleo ha mautolu, ke maeke ia lautolu ke fakamailoga, ha kua maeke ia lautolu ke kitia e tau koloa nei. Kaeke ni ke nākai moua e mautolu e tau fakaakoaga nei ke katoatoa ke ua e tau, ai maeke ia mautolu ke hulu e tau koloa nei. Ha ko e tau fakaakoaga nei, ke maeke ia mautolu ke fakatumau e matagahua ha mautolu ke he malē vakalele. Tuga nai ia, e tau koloa ha mautolu ne fa e tala ki ai, tau koloa hagahaga kelea, e tala ha mautolu ke tuga e tau pamu lago, tau pamu fakamanogi, ti ha i ai e fuafuaaga ne maeke e pasese ke uta. Kaeke ke tō molea e tau numela, nākai maeke a lautolu ke uta e tau koloa nei. Tuga ni falu koloa, tuga e tau sisipi, tau nifo, tau mataafi, tau faga koloa pehē nei, kaeke ke kitia he leoleo, kaeke ke hoko e magaaho ke hulu, maeke ia lautolu ke kitia ai, mo e sivi, tonuhia nakai e tau koloa pehē nei ke uta. Kaeke ni ke molea e tau mata numela ne kua fafati, po ke tau koloa ne nākai tohi ia kua maeke ke uta, maeke e leoleo ha mautolu, po ko lautolu ne fakaaoga e tau hulu, ke uta kehe e tau koloa nei mai he tau pasese. Ko e kakano he talahau e ia, ha ko e tau matafakatufono kua lagoia ki ai e tau kautaha vakalele, mo e tau motu takitaha he lalolagi. Fakaakoaga nei muitua ai ke he ICAO, IATA Dangerous Goods, ko e tau koloa hagahaga kelea. Ti ko lautolu ia ni ne tuku mai e matagahua nei, po ke tau regulations nei, ke maeke a mautolu ke muitua ki ai. Ti muitua oti e lalolagi ke he matagahua nei. Ti ha i ai e tonuhia ia Niu Silani, ke maeke ia lautolu ke hoko mai ki nei, mo e fakaako ai a mautolu, mo e fakamailoga a mautolu e tau ua tau i ne toe, ti kua tonuhia ia mautolu ke muitua ke he tau fakaakoaga ia, po ke tau hataki ia ne kua tuku mai e ICAO mo e IATA. Ko e taha foki e tau fakailoaga ke he tau pasese kua amanaki ke tuku fenoga ke he maimoa motu, ka nākai mahino ko e heigoa e tau koloa kua maeke ke ta atu ki loto he vakalele, ti matutaki ke he kautaha vakalele Peleni's Travel. Ko e faahi gahua fuafuaaga matagi mo e faahi leoleo ne fakatutala he pogipogi ne afi, mo e taute e lautolu taha fakaholoaga ke he taha ai pihia e aho, ke lata mo e tau puhala moua mo e fakailoa he tau lekua tupu fakaofo, ko e peau tolotua. Pehē e takitaki he faahi fuafuaaga matagi ko Sionetasi Pulehetoa, kua fai hikihikiaga e tau fifiliaga, ke lata ia mo e tau fakailoaga peau tolotua. Ko e kakano ne taute e mautolu e fakaholoaga nei, tuga ni a ia ke he tau hikihikiaga kua amanaki ke fakamooli he tau ka hau. Muitua ke he tau fakailoaga ha tautolu hagaao ke he tau peau tolotua, ne fa fakafano mai he motu ko Hawaii, ko e fakailoaga ko e PTWC. Ko e tau kua mole, mo e ha i ai e tau fakatutalaaga he kamataaga he tau kua mole, tau motu he Pasifika, ke he tau hikihikiaga he tau puhala he tau fakailoaga, ke lata mo e tau peau tolotua. Tau puhala tuai, ko e motu ko Hawaii ne toka e matapatu ke fakailoa he tau fakailoaga pihia, ka fakailoa, he kaeke ke fai peau tolotua, kua muitua mai he taha mafuike, ka tō ai ke he tau motu, ko e fua ia ke fakavahega. Ha i fē e tau motu kua lata ke fakahigoa ke tuga pehē onoonoaga ke he peau tolotua, po ke kitekiteaga ke he peau tolotua, fakahigoa ka ko e watch a ia, tsunami watch. Ha i fē e tau motu kua lata ke nonofo hifo ki lalo he fakailoaga ko e tsunami warning. Pehē foki a ia, nākai tatai e fakaholoaga kua taute mo e tau magaaho kua mole, ti pihia ni ke he tau onoonoaga ke he tau magaaho i mua. Ko e kakano ne taute pihia ai, e mogonei, matapatu ke he faahi gahua leoleo mo e faahi gahua fua matagi. Kaeke kua oti, ti taute mo e taha evaluation he aho 30 he mahina nei, mo e fakafano atu ai ke he matapatu ofisa ia i Hawaii, ke iloa e kau ia, kua maama nakai a mautolu e tau matapatu ka ne fa mahani ke moua e tau fakailoaga pihia. Mo e kua talia nakai a Niue ke fakagahua e tau puhala foou ia, he mataulu he mahina Ianuari he tau ka hau, tau afe ma fā, kaeke kua fai peau tolotua, kamata he tau ka hau, fano atu ki mua, tau puhala foou ia. Ko e tau veveheaga he tau puhala foou pehē nei, ai tuai nofo ia a tautolu ke he tau puhala tuga tuai. Tuga pehē ka ha ko e watch, po ke warning. Ka e ta mai e fua ia, tolu po ke fā e veveheaga he tau threats kua amaamanaki ke nonofo ki ai e tau motu takitaha. Fakatai atu pehē, ko e tau motu ē, ka fakailoa mai fua ia, nofo fua ia, ke he tuaga, ko e 3 e mita ki luga he tokoluga he tau peau, kua amaamanaki ke lauia e motu. Ti ko e falu a motu mogoia, nofo he 1 ke 3 e mita, he tokoluga he tau peau, po ke nofo ki lalo he 1 e mita. Ko e motu ni mogoia ke fifili, ko e ha fē e warning kua manako ai ke fakaaoga. Fakatai pehē, ko e watch, kitekiteaga po ke onoonoaga, po ke warning. Ka e muitua ke he tau threat ia kua fakailoa tuga kua fakakite atu he magaaho fakamua. Pihia e tau fifiliaga he magaaho nei. Tuga ni a ia ko e poaki mai ha lautolu ne fakamatapatu ki ai, ke fakamahao ni e exercise nei, ke lata ni mo e tau faahi gahua tuga e faahi gahua leoleo ne leveki ke he tau disaster ha tautolu, mo e faahi gahua ha mautolu ne ko e focal point ne fa mahani ke moua e tau fakailoaga. Nākai putoia ha fakailoaga tuga ko e tau drill, ke maeke ke tuga he tau tau kua mole, ne fakaaoga e tau aoga, ke hiki atu mai ha lautolu a nonofoaga ke he tau matakavi. Ka ko e exercise nei fakamahino ni ke lata ni ma e communication he tau faahi gahua ne ua. Ka to fakalaulahi atu ke he tau mogo i mua, kaeke ke liu fai tauteaga pihia foki, ke he tau ka hau po ke falu he tau tau foki. Amanaki foki e faahi gahua ke hoko mai falu tau pulotu mai fafo ke lagomatai, ke fakaako a lautolu kua lago e tau fifiliaga ki ai, pihia mo e falu faahi gahua kua lauia e tau fakaholoaga nei ki ai. Ko e pogipogi ne afi kua hohoko e tau tagata gahua fakatufono ke he tau gahuaaga, mo e ofo ha ko e tau meli kua fakafano ke he tau meli hila fakatufono ne kua pehē kua tohi he matua Palemia. Ko e meli hila nei ne kua pehē ko e Palemia ke he atu motu Filipaina, mo e kua galo haana kato tupe mo e tau koloa. Kua ole foki ke fakafano 2850 e tālā, ke lagomatai aki a ia, to liuaki e tupe nei. Ko e tau puhala nei he falu tagata mahani kelea kua fakaaoga e tau meli hila ke kaihā tupe mai he falu tagata. Ka kua mahino mai, ko e meli nei nākai mai he Palemia, ha ko ia agaia ke he motu ke he magaaho nei, ha kua kitia a ia kua fakamatala ke he fakatātā ha Makefu ke he okioki vahā tapu kua mole. Kua matutaki atu ke he haana ofisa mo e fakailoa mai ko ia agaia ke he motu, mo e kaeke kua fai lekua pehē nei, to nākai ole a ia ke he tau tagata ke he meli hila, ke he tau lagomatai pehē nei. Mailoga foki ko e tau kua mole ni ne kua fai lekua pehē nei, kua fai tagata ne matahavala e meli hila he matua Komisina ha Niue ki Niu Silani. Kua liu fakamanatu he mena nei kua tupu ke he tau tagata kua fai meli hila, ke fai tauteaga ke puipui e tau meli hila, mai he tau tagata mahani kelea kua lali ke kaihā tupe, mai he tau tagata ha ko e tau meli pehē nei. Ko e Aho Tapu ne fakahigoa ko e Aho Tapu he tau fanau mo e tau mamatua fifine, kua kitia e mahuiga he aho nei ke lata mo e tau magafaoa takitaha, ka e mua atu ke he tau fanau. Falu he tau fanau ne leva e fakaako manatu he tau lauga, taute pauaki ke lata mo e aho, ka e kitia foki kua tokologa kua nākai mahuiga lahi e fakaholoaga nei mo e fakaatā e tau fanau ke totou e tau lauga mai he tau kalapepa. Pete ia lahi e fulufuluola ia lautolu kua ikiiki ha kua fiafia falu ke tutū ki mua he tau fakapotopotoaga, ka e nākai malolō lahi e falu fanau. Pehē e falu a tau mamatua kua mitaki lahi ke fakamalolō e tau fanau, ko e taha ni a nei he tau puhala ke fakamalikiti hake e iloilo he tama ka lahi hake, mo e mau manatu e tau kupu mahuiga he Tohi Tapu po ke tau fakaakoaga he tau mamatua. Lahi e fulufuluola ke he tau fakaholoaga mo e lahi foki e mahuiga he tau mena kai kua tauteute he tau mamatua ke lata mo e aho. Ko e amaamanakiaga ke he aho Sapati i mua kua fakatoka he laulahi he tau magafaoa ke lata mo e tau mamatua fifine. Amanaki foki ke monuina e tau mamatua fifine he motu ke he tau fakatokatokaaga he aho he tau mamatua fifine. White Sunday is still as popular on the island as previous years. The day known to be Mother's Day and White Sunday is still recognized island-wide, with many families who try to instill the importance of the day to their children in the art of public speaking through religious messages. Many of the children learn their sermons weeks before the actual day, but many children have also opted to do away with tradition and read their sermons. Even though the day did not pan out well for some children, it was still a great achievement for some. Some of the parents commented that the White Sunday activity of learning scriptures is that children will always remember the importance of teaching by their parents and the text memorized. As many children acknowledge their mothers and grandmothers, the actual activities for Mother's Day will take place this Sunday, when many congregations will host their own Mother's Day celebrations. We wish all the mothers and grandmothers the best and wonderful Sunday ahead. Fakahiku ke he ha tautolu a tau vala tala tutupu, ko e aho fakatātā he maaga ko Makefu, kua kamata aki e tau fiafia he tau aho fakatātā ke lata mo e tau 2013. Kua tokologa a lautolu e tau tagata kua tolo atu ke he loto maaga ke fakatau e tau kai lolo kua fakatokatoka, pihia foki mo e mamata atu ke he tau koloa kehekehe kua fakatātā ke he aho. Ko e tau fua he fonua kua kitia kua tū mitaki pete ni e tau magahala ne kua tō e lā ke he tau mahina kua mole, ka e kitia malolō e tau tagata gahua fonua ha Makefu ke tātānaki ha lautolu a tau palau mo e tau fua he fonua kehekehe. Fakatumau agaia foki e fulufuluola he tau gahua lima he tau mamatua fifine ke he tau ie pili, tau ie tī vaivai, tau kato mo e falu koloa lalaga foki. Ko e falu a tau feua ne kua taute ke maeke e tau tagata ke kau fakalataha ki ai tuga e tau kai tufi, lalaga kato, ka ko e feua lagauga ne kua mua atu e fulufuluola ke kitekite ki ai, mo e kehe mai he tau fakaholoaga foki ke he falu maaga. Ne tuku e tau punua uga ki loto he taha fua veliveli mo e fakatoka ke o mai ki fafo. Kitia kua lahi e fakaohooho he tau tagata ke he tau uga ke fakamafiti, falu kua poka aki e tau lima. Kua kitia e fiafia he maaga kua lologo mo e koli fakahakehake ha ko e mitaki he tau fakaholoaga he maaga. Lahi e iloilo ha lautolu e tau fanau ke he tau puhala tā he tau ukulele, pihia ke he tau koli fakatātā. Kua kau fakalataha foki e tau mamatua fifine he maaga ke fakakite tumau agaia ha lautolu a makaka ke he tau koli fakamotu, pihia mo e tau motu kehe. Ne fakaoti e tau fakaholoaga mo e liu fakamanatu e mahuiga he gahua kau fakalataha ke maeke e tau gahua mo e fakamooli e tau manako mo e tau fekau lalahi pehē nei. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.